ननदिया हमार देखा। अरे मुर्गा, कौन है? अरे कूदत का है वो एकदम अथुआ मती, कौआ मती। कौन है? कौन है? अच्छा, तई है? का भा? हाँ, फोन आ रहा, चला उनकर बिदाई करे बा, हम हेर के, चला उन्हें हेर के बइठावा, कपड़ा लत्ता पहिरावा, अब्बे मेहमान आवत है, लाने हम जाते सरसमान लइके आवत है। जानू? अरे हमरे रनिया। माई का फर्जवा निभाओ हमरो फुआ। अरे हमरे रनिया, आजो हमरे भैया भौजी होते न हमरे रनिया। के हमें लोटवा पनिया लेके दौड़ी हमरे माई। ऐसा अरे भगवान ने हमरे अखिया कनवा ना दे, हे भाई माई। अरे हमरे भौजी। अरे माई। ठंडिया में बिदइया तू करू हमरे भौजी। अरे। ए बहिनी, चाय पी ले। अरे मोरे भौजी। अरे हमरे फुआ। चाप जिन तू, हमार कनवा के ललरिये टूटी जाए एकदम। अरे ऐसन जिन ओलिया दू दुल्हनिया रे, ओकर कनवा फाट जाए। अब कई लेक्चर ठेलत है ने। हे बाटी फुआ या। ए हाय। चला। का बताई, एक्खे ननद बा छिनर, उहो कौनो करती काम लायक ना बाटे। बियाह त कैसे कैसे होई गे, अब हमें लागत बा, देखा, बियाह के कौनो शिकायत ना है। अब देखा, जोंग तेंग जात है त काव करत ही, केथौ सहुरवे जिसे करे ना हो बना, ये हमरे। काव बताई, का करबू, घोड़ी ये सोई गए, दिन रात खाली खेलत रही, जब कुछ करबे न करिहें, कहाँ सहूर गुण होई, सिखावा त समझबे न करिहें। हम त भौजाई है ने, हमार कुछ उनके समझ में ना आवे। जाए, हम्मे का करे, ऐसे जैसे तैसे हम कर, जाए के अपन मिस भोगिहें, हम्मे का करे। ले चली, धोई के डाल देई, ले चलते धोई के डाल देबे, जैसे तैसे अपन वहीं जाए के करिहें, हमें का करे। बताई हे भगवान, कैसे हमार नसीब लिखत रहे कवने कलम से। हमहू सोचे चलत हई ससुरे, राज करब, सास ससुर ना है, सजमे मोबाइल चला गए, तवन कहे से मलिकाना चली हमार, अब एकदम अछल बिछल के रहब, सास ससुर ना है। तवन एक्खे बुआ एक कपारे तांडव मचाए रहती, पता न कहिया इनसे जीव छूटी हमार, हमरे समझ में ना। आन्हर भेभर उहे ना कहावा, आन्हर कजी कैसे ना कहत है ना, ऐंचा तानी उहे हाल बा इनकर। जितना आन्हर ना बाटिन, ओतना एकदम कसुम्मा निकाल लेती। पता न कहिया जइहें अपने घरे दुआरे, एकदम तांडव मचाए रहती। पता न कौने फोन है आवत बे। हेलो, हाँ अम्मा, पा लागी। हाँ, ठीक ठाक हऊ? अच्छा, ओइसे अम्मा एतना दिन से याद ना करू हम्मे कहियो, आज का बात बा, आज याद कइलू? अच्छा, बिदइया, अरे अम्मा, अबहीं ठंडी पड़त बा, कुछ दिन अउर रुक जातू ने। चला ठीक बा, ओइसे ना मनबू त बिहान ना परसों भेज दू मेहमान के। बिहान, हाँ, बिहने भेजू, बिहान सोमवार बा, निक दिन बा, अइहें लियाई जइहें। ओइसे चला ठीक बा, ना मनबू त भेज दू। चला ठीक बा, रखा, पा लागी। ठीक है बा, जइहें हुईं ने, जब गांड रो करिहें तब पता लागी। वैसे बहुत भूजत ही ने, हमें ढेरे भूजत ही। जब जइहें हुईं ठंडी पाला म करिहें तब समझ में आई इनके। का जानी कहाँ भतीजियन बाटी हैं। हैं, उ बियाह शादी घर है, कहे जौन बहिनी चल घर। एक त कुल लड़के कुल भूसवा छीट आवत हैं, छीटे कि ना है। का कन चदाऊ, इहे दिन देखावे के बा। आज हमरो अखिया रहा होतै, त हमहू आपन देखित ना, लिया के देखा ही भूसा के रख देहे बाटै। अरे जा नदी का, आई जब ऊपर ना, तोहार हम मारी के खिचिया निकाल ले। अरे मोरी माई रे। ए बहिनी, सुनतौ ना बा भतीजिया हमार, कौने पाप के सजा देत है? ना तो हिये सुनत बा, ना भतीजिया सुनत बा। अरे हे भगवान, कौने दिन के पाप देखावत है हमार? आई हो राम, अरे दीनानाथ, अरे प्रभु, कौनो सुनतौ ना। चली टोई टोई देखी कहाँ है नननी। अरे भाई, गिरी भहराई नाहीं तो होई जाई। अनी कहाँ गए ननदिया हमार देखा। अरे मुर्गा, कौन है? अरे कूदत का है वो एकदम अथुआ मती, कौआ मती। कौन है? कौन है? अच्छा, तई है? का भा? हाँ, फोन आया रहा, चला उनकर बिदाई करे बा, हम हेर के, चला उन्हें हेर के बइठावा, कपड़ा लत्ता पहिरावा, अब्बे मेहमान आवत है, लाने हम जाते सरसमान लइके आवत है। जानू? कहाँ गई, कहाँ गई निशा? उही है, यहाँ देखा, बोलाए ले, तनकी आवाज मार लू, समनिया लेके आवत है, बे आई है, मेहमान आना है, जा। देखिए, मैं ढकेले जी। हाँ, जा। ए बहिनी निशा। का बताई कि बुआ ना अपने घर आऊ ना, ऐसे हाथी के शरीर लेहन, कहियो मैं मुआई तबे जइहें लागत बा। जाई लेके आई। चल बहिनी। अरे, अरे हमार रानी। फुआ। अरे हमारे फुआ। अरे हमार रनिया, आजो हमार भैया भौजी होते न देखते न हमरे रनिया। अरे हमार बहिन हो। का भय बहिनी? ए फुआ, हे। या बाटी फुआ। बाऊ। भौजी कहाँ गए? बोलाओ तनी आवाज। भौजी। देखा तो ना बा। का धरी? अरे जिन, हमरे तुम भर तू दा। अउर का धरी? बतासवा। अउर? अरे राम रे राम, पहिले तैयार करैबू, पहिले ये कुल धर। अरे मोरे भौजी, तू कहाँ रहू 1 घंटा से? घरे सामान आने। अरे भौजी, हम्मै हार लेके आए बा। हाँ, ये ले पहिले ले। है ये ठिमाई फुआ है, ये है। ई तो फुआ हमें जात जात, कहाँ? पागल कर देंगी है, ये है। अच्छा, यहाँ हो। पहिनावा जल्दी है, उतार तू ना फुआ जल्दी जल्दी। अरे राम रे, वहाँ गवासी ना है, वहाँ लूट लग अरे, हे बहिनी। जब जात है तब ढंग के कुल पहिन के जाए ना। हे बहिन, अब तोहे विदा करब का, अब तोही मचाए हो। उनकर अलगई चूरत बाटे, लेक्चर देत हई। वाह। का बहिनी? भाई, का करे विदाई, लहंगा ले है, आओ साड़ी पहन के विदाई करे हो तू हमार। तू सुटवा पहन के चली गई हो तू ऐसे। पहिनावा जल्दी जल्दी। हे फुआ, का गनवा बहिनी? लगावा में हमरे उ आवत होई फलाने आने हम्मै। अरे फलाने का आवे दे राम, तू। अरे राम रे राम, देखू। चाप जिन तू, हमार कनवा के ललरिये टूटी जाए एकदम। अरे ऐसन जिन ओलिया दू दुल्हनिया रे, ओकर कनवा फाट जाए। अब कई लेक्चर ठेलत है ने। हे बाटी फुआ या। ए हाय। हमार फुआ बहुत गत डालेस। हे फुआ। का बहिनी? कैसे हम ससुरवा जाबे अपने? अरे हमार रनिया हो, हमार तोहार विदा करे कि हमार, चला, कलेजवा एक फाट जात बा हो ससुरवा रनिया। सिंदूर ना आए है। अरे मोरी माई। मैया, बहुत पिरात बा, अरे माई। धीरे धीरे घुसावा। हम्मै एक लोटवा पनिया के देई हमरी रनिया। हाँ। अरे हमार रानी हो, ई तो बाज दीजिए, एक लोटवा पनिया ना हमार देत कुल रही। पहिनाए तू, हम कुल पहन के कुल सज संवर के जाबे। और का पहिरबी बहिनी? किलिप से लगा दे टिप टाप वाला। अरे राम रे राम। अरे हमार रानी हो, तोहार विदा करत कि हमार करेजवा फट जात बा हो रनिया। किलिप से लगा टिप टाप वाला। आज हमारो भैया भौजी होते, देखते न हमरे रनिया। अरे हमरी माई हो, का बताई। किलिपिए नहीं है। तोहरे कुछ ना रहे। हाँ, फुआ देख ले, हमरे बिदान के कुछ ना रहत। गनवा गाय दे फुआ, गनवा गाय दे, देखे जल्दी से। कवन गनवा गाई? बहुत पिरात, नोच लेबू का हमार बरवा? अरे, देखो, भौजी मता अरे, गया। हाँ, पता नहीं। सुबह से। जाना था तू, जहाँ था, हम जल्दी जल्दी चली जाए, तोरे करेजा ज्यादा भारी बा, है ना? भौजाई पाई जाऊ नीमन, नहीं तो पता ही लागत। अरे, हे बहिनी, ई सोचत भतीजिया ना, जल्दी भगाई दे। हाँ। हम्मे ना अपार रही, बाकी एके अपार होई जाए। रे मन टीका रहे, बाद में पहले रंगनवा लगावा बुआ। हमरे सूझत ना बाटे, ओके कह दे घोर के लगा दे। गनवा गाय दे तनी फुआ, गनवा गाय दे का। अरे राम रे राम, अरे राम राम। अरे गनवा हमरा गाय दे। तनी हमरे फलाने लगे फोनवा लगावा, कब अइहैं आने हम्मे। हाँ, चला पहले तैयार होइए, तो फोनवा लगाऊ। सही रंगनवा लगा दे बहिनी। चूड़िया पहिना दे भौजी। दाम चूड़िया पहिना दे, का बा? अरे भौजी हो। तू रंगनवा लगावा, रंगनवा बुआ तो लगावा, है ना? अरे हमरे फुआ। अरे हमरे सीता। अरे हमरे सीता। अरे भाई लोगन। अरे हमरे माई हो। चला बनावा, तो रंगनवा लगावा। आई है बही, माई माई करते रहो। हमरे माई हो। अरे भाई, ठंडिया में कैसे रोटिया बनाइब? हाँ, जा, जैसे हम बना। नाय कहे खोल के कही दे दे। अरे मोरे मैया। अरे चुप रह, तू जैसे कहाँ लगा गोड़वा में रे, हे मैया, बहिनी? मैया करे हऊ। लिया। हे गोड़वा बा, अरे मोरे माई, ना पे हमार 10,000 के लहंगा खराब कर दी। कहाँ बा? पोत के। तू ही भौजी निक के लगाई दे। ये बा? हाँ। नउनिया छिनार कहानी पूरिये ना कइसे चली आ, जैसे लागत तोके दान दक्षिणा हक पद देबै न करी तोकर। लागत ना बहिनी? हाँ, लागत बा, बहुत गाढ़ा घोर दे। रोवा जिन। कुछ करे है। ए, अरे राम हो राम, का हमारी लग चौराऊ छीटि नाइन जात, अरे अन्हराऊ। भेबर भाई ने तब माई के तरे निभावत है, चाऊ फाऊ कुल छीट नावत है। का करी बिटिया, नाय सुझत बा। ना हमरे में माँ, मत जुरिया में हमरे। हरा चरम ले जा। अरे मोरे भैया। दादा ला। का? हे बता तो पहिला दा। ई बिना भौजाई कहे तो सुन के बिंदिया लगाई दे। टिकी लूटी, गनवा गाए त फुआ। टिकी ले ऊ, टिकी ले ऊ। गली हूँ, टिकी ले हूँ, गौरी गणेश अरे राम, चुप रह तू ना। अब शीतला जल्दी माई हुआ। के ए भौजी। चुप, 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 चुप। ये बनी भराई की बोलवा। हे भौजी, तही लगाय दे, देख लीप लाप नावत हइने एकदम, ये गोड़ ले जात छुछुन्नर वाला। चला ठीक बा, अब्बे लगावत हई। ना, हम लगाए लेत हई अपने हाथे। हटा। अरे राम रे राम, एतना लूट लाग बा, कहाँ पे रुकी रहा, लगावत हइने। अरे 1 घंटा टिकबू टकबू, हमार फलाने रिसियाइ के चला जइहैं, हम कैसे जाब? सही ना लगाए का भतीजी? आए हऊ। काहे बहिन, काहे तोहार गंड़िया जरत बो? एतना लूट काहे लाग। धोखा करत बो? हमरे एक ठो भतीजी बाटे, तोहरे काहे एतना धमकी फूटत बा? हाँ, तो हाँ, चली जा भतीजी संती। या है, या। कहाँ? ए भौजी, जल्दी जल्दी हमें तैयार कर, लेट होत बा, हमरे फलाने रिसियाई चला जइहैं। अरे राम रे। ठंडिया कैसे अपने घरा उठ के करबी काहे? फुआ? हाँ। का है फुआ? हम इतना भारी भारी। भौजी, अरे जल्दी जल्दी लगावा, हथवा फरारे ना चलत, बेलनवा जितना तेज चलत है। अरे लोलवा जितना तेज चलत है ना, उतना तेज दिमकवा ना चलत। ज्यादा बोलू, अब जा तो जा, सीधे जानू ना जा, जाओ, झगड़ा जिन करा, समझू? अरे हे भाई, 9 बजे तक सोई उठत रही, कैसे ससुरवा में जौन 3ने बजे उठबे? चुप, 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 चुप। हाँ। हमार बेइज्जतिये करवाए देबी का? अबे जी देखी का कही, कही लड़की एकदम उहइ बाटे का? हे, हे, हे बिट्टी, बुआ के लिआए जा, बुआ के। टीक द, टीक द निक के। हाँ, कौन भूल है? ठीक है भाई। हाँ, हम अरे का और चाहिए, चप्पल और पहनाए दे। हे भैया, हमरे देखा भतीजी के सताए होता जी। हमार भतीजी बहुत अरे भाई, कहाँ आए हैं? मेहमान आए ना, तलक घर में गाय ना हो। अबे हम तैयार होत हई फुआ, तैयार होइ जाब ना, तब अइहैं हमरे फलाने आनै। अच्छा बहिनी, अब ना अइहैं। भौजी, भौजी सुनत हऊ? हाँ। जवन हमरे बियाह में कुल समान रोके रहू, कुल पिकअप पे लदवाई दुहे दऊ कि कुल लेहे जाबइ। हाँ, चला ठीक बा, लदवाई देब। कुल लदवाई दू, XYZ जेतना बा, और दुइ तीन ठे हम तकिया छोड़े रहे, और एक ठे कंबल, उहो दइ दू। अरे राम ठंडी रे राम। ज्यादा बढ़ गया बाटे, चला ना। ठीक बा, ठीक बा। ए बड़की पतोहिया, कुल दइ दी हमरे भतीजी के, कौ रक्खी ओक्खी जिन। ई जानी, हमार भाई भतीजा ना, भाई भौजाई ना है ना, ऐसा जिन कर। अच्छा, यहाँ बा। हाँ। जानी? ए फुआ। का बहिनी? हम्मे हेई मोटका पायलवा पहनाए दे, पातिल के पायल भैया भौजी चढ़ा। हाँ, हाँ, हाँ। उहे चाहत माई। उतार ले, उतार ले, कुल फुआ महंगा कर दू। ले बहिनी। ई का कहत हऊ? ए बेटी निशा। का फुआ रे? हाँ, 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 हाँ। इतना मोट मोट पायल, अरे मोरे राम। और कुछ लेबी बहिनी? ए फुआ, एक कई गोड़वा देबी, एक खे हो जाएगा। ये बहिया ना निकाल पाती बहिनी। तू काहे ना फुआ, जल्दी जल्दी। हाँ, हाँ, उतर तू कान, फुआ के लिआ जाता। काहे फुआ के लिआ जावा? हे, हाय फुआ, हे देख, ई हव भौजाई ना फुआ। माई के तरह कुल काम निभावत हमार फुआ। मत चिल्ला। अरे, हे बंद कर जल्दी। अरे, मुँहना में चाबी देबू का हमरे गोड़वा? अरे, हे बड़की, तोर माई चाब दे रे, तोर भाई भतीजा चाब दे। कैसे का हमरा भतीजे कहे? फुआ, ज्यादा होत हो, ज्यादा होत हो। अबे मेहमान सुनिहैं का कहिहैं, कहिहैं फुआ बड़ी झगड़ाऊ बाटे। जा, तोर चल, जा। बंद करा। तोरे जाते मन नहीं ना, खेद दे, जाई। हाँ, खेद देबू। हाँ। तो का हम भगाई देब? कौनी के चक्कर में है? तो हमारे भतीजे देखे जरा। चुप रहा, मेहमान ओमान बैठा है, तोरे बुद्धि ना बाटे। हाँ, मेहमान हुई, गाड़ी लेके आवा, आवत है, कुल हमारे होई गए, कुल सिंगा, चप्पल आवा ना, पहले कुल नंगे पाँव भेजबू का? ए का भाई। नौटंक चुकाई जाई हमें। हे, हे, हे। अरे अरे। अरे राम रे राम, कुल दे देत हई। हे बहिनी, हे ये लेबी? नाहीं नाहीं फुआ, उ रहइ देउ, उ तो सुहाग के चीज बाटे, उ ना लेबै। अच्छा फुआ, सैंडलिया पहनाइ दे, भौजी हमरा चले ना नंगाई हमें भेज दे। अरे, ई बहुत कुछ कही थे। नहीं रहू, भौजी के वजह से रहू आज। अरे, तो बड़ी ससुराइतिन हो गई। ना, सब दिन हमारे भतीजी के देख के हाँ, चला, चला। सब दिन तोरे धुआं फूटा। गाड़ी लेके आवा इधर। अरे हमरे भौजी, भौजी बिना कइसे रहब हमरे भौजी? इतना सब दिन देख के जाती, आज भगवान, अरे हमारे रनिया। माई का फर्जवा निभाओ, हमरा फुआ। अरे हमारे रनिया। आज हमरे भैया भौजी होते न हमरे रनिया, के हमरे लोटवा पनिया लेके दौड़ी हमरे बहिनी। ऐसा भगवान हमरे अखिया कनवा ना दे हे बहिनी। अरे हमरे भौजी। अरे माई। ठंडिया में बिदइया तू करू हमरे भौजी। अरे फुलरिया ए बहिनी, चाय तो खोल दे तू। अरे हमरे भौजी। अरे भाई, हमरे रनिया। अरे हमरे फुआ, हम कैसे बोलाइब हमरे फुआ? अरे हमारे रनिया। हम्मे लोटवा पनिया के ले दौड़ी, अरे हमरे रनिया। भौजी, ननदिया के बारे में न जानो, हमरे भौजी। कहाँ बाई? ठंडिया में हम्मे कुल नहवाइया, हमरे भौजी। हमरे देखा तो हम कहाँ है। बर्तनवा लगा लगा हथवा माजब, हमरे भौजी। हाँ, चला, बड़ा ऐश कर रहा हूँ, चला। कहाँ है रे दोनों मिली? फुआ हो फुआ, अरे हमरे फुआ। चला, चला, बस, बस, हो गया, मिलान खत्म हो गया, मिला कि ना? आवा हमरे फुआ, बिदवा करा हमरे भौजी। अरे, अरे माई। लहंगा चुनरिया पहिनाई दू, हमरे हमारा के याद आई। ए फुआ। का बहिनी? हम रोज फोन करब, इहाँ आवा। कहाँ आई? ए भौजी, हे ही ना, हमरे गठिया के बक्सवा में डाल देही, जवन बाटे। ऐसे ले जा, ऐसे ले जाइए तो बहिनी हो। नाहीं, गठिया बतासवा जे देखी, कहीं बतासा नाहीं घरे से ले अरे हे बड़की। अरे, ई रीति रिवाज होत है गाँव के। ला, हे पकड़ा। अरे हे बड़की, तोर माई कथक सब सिखाए रहे रे, हमरे भतीजी का दो का। पीछे भैया? से रोपिया तो पीछे से ऐसे। जा पीछे हो फुआ। कहाँ जाई बहिनी? का एकदम बकचोदा है का? नहीं है, रस का सीख के आए रहू। अरे राम रे। देखो, बहिनी में गिरा दी। अरे बेटा, लूट मचा रहा तो चली आओ, कुछ रीति रिवाज जाओ, ना तू अपन बंद करे रहा, अपन फेफी की चिपकाई दे, चला। झगड़े करे बिना मुँह बाए राती, चला रोपा पीछा। हाँ, रोपा थई, चला। हाँ बहिनी। राम रे राम। चुप करा भौजी, का हरदम पीपी पीपी करे रहा थी, जब देखा हाँ, चला, चला। करे रहा थू। जाना है, देखो भौजाई हऊ। हमसे ज्यादा तो है कच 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 करे। जरा तो, अरे राम रे। अब इन माई का दावे लाग। माई फुआ, का दो फुआ? का बहिनी? का? अरे हमार फुआ, अरे हमार फुआ, भौजी रोले रे, हमार भाई। हे बहिनी, जिन रोवा, जिन रोवा कतिया। हम चला, बस तू देखी है, का पड़ी है? ठंडिया में बिदइया कइ दू, हमरे फुआ। कैसे हम बर्तनवा माजब, हमरे फुआ? अरे बहिनी, हम चाहे तो अपने करे जो हम तो बांध के रखे रही। 4 बजे कुल उठाए के नहवाई है ठंडिया। हाँ, हाँ, हम ना करी। का ये फला है हमरे? कहाँ गए भौजी? अरे हे बड़की। चला, हुआँ गड़िया में बैठा है, चला। हे बड़की। हे फुआ, पकड़ ले हमें, पकड़ ले, आ जा। कहाँ है? हे आ। बड़की कहाँ है? ना, हम ना जाब रे, माऊ भौजी नहीं है, ससुरे ना जाब हम। चल, हे बहिनी, चल। ओ, चल तू रानी। सुबेरवा सुबेरवा उठाइया, नहवाइया, रोटी बनावा, भैंसे उन नहीं को खाइया, खरिया। सुबेरवा जी ने हमें समझे। उठू 5, 4, 5, 3 बजे जौन हो। हम 8 बजे आई के। अरे फुआ, भौजी तो चाहते रही हम चले जाए। तोहार कपार हो कि हमार भतीजा, तबे तू भगावत हौ, तोहरे धुआं ए फूटे। बुआ, ए फुआ। तोहरे पोछा पर, अरे बोल भाई। ये जतिये कराए देबी का? हम जाबे कुल। कहीं भतीजा, जानू ना। ए, तू जानत है, तू चाहत हौ हमार बेइज्जती हो। अरे चुप, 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 ये चुप। चाहते ही निकर जाई। जाए से पहिले ससुरे, हमार भतार सोची, बताई अपने भतार से कुल बताइब, कह दे खेल दे जब माई लोगी, खेल दे, गिर जाई। हे भौजी, का? आए हैं कि नाहीं हमरे ससुर वाले? हाँ, आए हैं तो नंदोई आए हैं, चला। और ये सही में शेरवानी पहिन के आए हैं हमरे फलाने। चोप लेते ना बिया, जाके। हाँ, हाँ, चला। रखिए घूंघटा ऐसे उठा। अरे चलो, ये ताकत हम कुल कहिए दुल्हनिया एकदम वो मचाए बता। भौजी, तनी रोए ले, अब देख सब कहीं खुशी खुशी आवत रहे, ओकरा खुशी भगाना। हाँ, चला, चला, चिपकाई। जा, जल्दी जा। हाँ, चल। चला।